طوفانی بارشاں سوں بعد گرائیں محلے نی صورت حال اے ہے۔ بارش نا پانی کس سپیڈ نال گزری تے اتھوں جئی ریا اگے باڑیاں وچ۔ تے بارش نا پانی لوکاں نے گھراں وچ گزری گیا۔ اے پار تساں تکنے سو اے گھر، اس چ وی پانی گزری گیا۔ تے اے تساں دوسرے گھر تکنے سو اے، انہاں وچ وی اے بارش نا پانی چلا گیا۔ حالت جیڑی ہے نا جی، او تے بہت ہی خراب ہے۔ لوک اپنا سامان چائی نا تے دوسریاں کمریاں چ رکھی رہے، جتھے بارشاں نا پانی کون جانا ہے۔ تے کمریاں نی جیڑی حالت ہے نا جی، او تے بہت ہی بری ہے اور گھریں نی وی۔ ڈڈواں نی آواز تے بڑی آئی رہی ہے، انہاں میوزک وی تساں سنی رہے، پر ایک آ تکنے ڈڈو تے دووا او چمی ماری نا وچ چلا گیا۔ میوزک تساں سننا ہے، میوزک جیڑا جی انہاں نا بہت ہی پیارا ہے، سننے نا دل وی کرنا ہے۔ واہ! راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی، ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ صبح نا ٹائم سی، اٹھیا آں، باہر نکلتا آں، تاں باہر نا جا موسم ہویا سی نا جی، او ہویا سی جی گلا گلا۔ ہر چیز جیڑی ہوئی گئی نا جی، او گلی گلی ہوئی گئی ہے۔ لکڑیاں گلیاں ہوئیاں ہویاں، گلی گلی ہوئی ہے، زمین گلی ہوئی ہے، بوٹے گلے ہوئے۔ مینہ کے لگی ہوئی سی جی بارش۔ اس ویلے جیڑی بارش لگی ہوئی نا، او تے نکی نکی لگی ہے، پر اس تو پہلو جیڑی بارش ہوئی نا، او تے بہت ہی زیادہ طوفانی ہوئی ہے، بڑے زور نی ہوئی ہے۔ تے باڑیاں تے میں پانی کھلتا ہویا، سیلاب آیا، بناں بنتیاں۔ اس ویلے نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے، سیمی سیمی بارش لگی ہوئی ہے، زیادہ تیز تے کون لگی ہوئی ہے۔ اے کہ اس بارشیں بندہ باہر وی نی جائی سکنا ہے۔ اگر باہر جاسی ہے تاں اس نے کپڑے جیڑے ہیں جی او وی آہستہ آہستہ سجنا شروع ہوئی جاسن۔ گاں تاں ساڑی اودا کھلتی وی ہے بارشاں وچ، ہن نیچے بہی وی نی سکنی کیونکہ نیچے جیڑا ہوئی گیا جی او پانی تاں اور چکڑ ہوئی گیا ہے۔ تے باقی اساں اپنیاں بکریاں جیڑیاں اساں جی او کری اوڑیاں اندر، او وی جیڑیاں اندر ہوئیاں نا او وی کافی لیٹ ہوئیاں ہوئیاں۔ اے تساں تکنے سو اے کہ سجیاں ہوئیاں، بال انہاں نے ہن سنتولے بنتے ہوئے۔ باقی بکری نی حالت تساں تکی گھنو، او وی سجی وی ہے، بگروٹ جیڑے ہیں او صرف سکے ہوئے کیونکہ اے اندر سن، تے بکری وی اس ویلے بھکھی ہے، تے او وی پھانٹاں کھانی ہے۔ اسی کی ہن اتھے بئیے وی کے، کیونکہ اے کھانی آ جی لنگ، تے لنگ ہے بوٹیاں اپر، تے بوٹے سجے دے۔ چلو جی، اسی تکنے آں تھوڑی دیری بعد کوئی گتاوا شتاوا اسی بنائی تے بانے آں۔ گاں نیچا بینے نی جگہ لوڑی دی ہے، منڈی سٹی وی اس، پر جگہ کونی ہے نیچا، کتھا بیسے؟ اس نے وی اپر پانی کھلتا ہے، پانی وی رنا جلنا۔ کیا ہی تاڑے کول وی نہ ہونا چاہاں، تو وی مارنے واسطے کرنی پی ہیں تے اے وی نیڑے نہیں اچھن دینی ہے۔ باقی آ گیٹا نے اگے ساں تکو جی، اتھا وی کھلتا ہوا ہے پانی۔ اتھو جا لنگھنا پینا نا، او صحیح بن نیچے تکی تے لنگھنا پینا۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی باہر نا ماحول اے ہے کہ باڑیاں چ کھلتا ہوا پانی ہی پانی۔ ہر باڑی جیڑی ہے جی او بن بنتی ہے، بنیاں جیڑیاں باڑیاں ہیں جی او تے صحیح میں نا بناں بنتیاں نا۔ تے باقی جو محلے چ اے صورت حال ہے، عوام اتھوں چھتریاں پر جائی رہی ہے اگے پچھے، باقی او پار گائیاں کھلتیاں ہوئیاں چھتاں ہیٹھ، تے باقی کچھ گائیاں جیڑیاں ہیں جی او چکڑا ہی بدھیاں وا۔ او اس وجہ سوں بدھیاں وا کہ گائیاں ہوئی جان جی ٹھنڈیاں، پھر پوری دیہاڑ ٹھنڈیاں رہن، تاں انہاں کی گرمی نہ لگے۔ بارشاں سوں بعد تکو نا اے باڑی فل بن بنتی ہے، کوئی ایسی جگہ اسی بچی کونی ہے جتھا پانی نہ کھلتا ہوئے۔ پوری نی پوری باڑی جیڑی ہے جی او بن بنتی وی ہے۔ پانی اسی اتنا کھلتا ہونا، اتنا کھلتا ہونا تے بندہ میں نا اسی چ ہن نہائی وی سکنا ہے۔ اے اگے باڑیاں ہیاں، انہاں چ وی کافی زیادہ پانی کھلتا ہے۔ اے تک باڑی ہے، اسی چ وی کافی زیادہ پانی کھلتا ہوا ہے، جس نے تساں اندازہ کری سکنے کہ بارش جیڑی ہوئی جی او بہت زیادہ ہوئی ہے، تھوڑی نہیں ہوئی ہے۔ ہن آڑیاں پیر رکھو نا، تو اتھے بھی پیر جیڑا ہے جی، او اندر چلا جانا ہے۔ باقی اساں صورت حال چیک کرو، اس باڑی چ کتنا پانی کھلتا ہے اجے بھی، پر باقی پانی ساں تکو اے، اے سوراخے وچوں گزری تے نیچے جائی رہا۔ اج کل جیڑیاں بارشاں ہوئی رہیاں نا، او زمیناں بھی نال تروڑی رہیاں۔ زمیناں چ سوراخ ہونے، پانی ایک باڑی چ گزری نا، تاں پھر دوسری باڑی چ چلا جانا ہے۔ بارشاں سوں بعد اس باڑی نی صورت حال چیک کری کنو، اس باڑی چ وی کتنا پانی کھلتا۔ اے باڑی جیڑی ہے جی، بالکل گرائیں نال ہے، تاں گرائیں نا پانی جا گزری تے اچھنا، او سارا اسے وچ ہی اچھنا ہے۔ اے باڑی جیڑی ہے جی، او بارشاں سوں بعد پانیاں نال فل بھرن گئی ہے۔ کوئی جگہ اس نی بچی کونی ہے جتھوں اے خالی ہوئے۔ او دیواراں نال وی پانی لگا ہوا ہے، ادھر سرے نال لگا ہوا ہے۔ اگر ایہا پانی دیواراں نال لگنا رہیا نا، تاں دیواراں بچن گیاں، او وی ڈھئی پیسن، کیونکہ دراراں انہاں نی پہلو پیاں ہویاں، تاں ڈھینے نے پہلو کول ہیاں۔ تاں پھر انہاں رہنا کتھے آ؟ اے گائیاں ساں تکو راتی بدھیاں نے باہر، تاں راتی بارش آئی ہے، تاں اے گائیاں جیڑیاں ہیں جی، او باڑی وچ کھبی گیاں، کیونکہ باڑی چ ہوئی گیا چکڑ بارشاں سوں بعد۔ اے ہن گائیاں جیڑیاں نکلسن نا، او ٹیمے نال نکلسن۔ باقی باڑی نی صورت حال تساں چیک کری کنو کہ کیا حال ہے، پر انہاں گائیاں نی جیہڑی حالت ہوسی نا، اور اسا باہر نکلسن نا، اس ویلے پتہ لگسی کہ انہاں نی حالت کیا ہوئی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا جی اپنے گرائیں نی بنی پر، جتھا پورے گرائیں نا پانی کٹھا ہوئی تے اچھنا آ۔ اے بن وی پچھلے دیہاڑی خالی سی ہے، اج راتی جیہڑی بارش ہوئی نا، اس نال اے بن وی جیہڑی ہے جی، او وی بھرن گئی ہے۔ باقی میں بنی پر اس وجہ سوں آیا ساں کہ تساں کی اتھا جلاں آ تاں میوزک سناواں آ۔ اے میوزک سنو، اے ڈڈواں نا۔ اے کدھر بولنا پیا، ادھر کچھ بولنے پے، کچھ ادھر بولنے پے، کچھ ادھر بولنے پے، ہر کنارہ نی ڈڈواں نے اج سانگ چلی رہے۔ ڈڈو وی جیہڑا ہے جی، اج بارشاں کی انجوائے کری رہے۔ اور بنی چ جیہڑا پانی جانا جی، او اس گرائیں چوں گزری تے جانا، کیونکہ بڑا گراں جیہڑا ہے جی، او ای ہے۔ اسے گرائیں نا پانی گزری تے بنی چ ٹہنا آ۔ گرائیں نا پانی اچھی تے اتھا ٹہنا انہاں باڑیاں وچ۔ اتھوں اے گزری تے او دکھ نیچے جانا پیا باڑی وچ، او تساں تکنے سوے نالا بنی گیا باڑی وچ۔ تے باقی تساں تکی کنو باڑیاں نی صورت حال، پانی کھلتا ہوا ہر باڑی وچ، او پار باڑیاں پانی کھلتا ہوا، اے دکھ کھلتا ہوا پانی۔ تے باقی آڑیاں پر اساں صورت حال چیک کری کہ پانی اک باڑی چوں گزری تے دوسری باڑی چ کس طرح جائی رہیا۔ اتھا وی ڈڈو اپنا میوزک پیش کری رہے۔ ڈڈو تے کون نظر آئی رہے، پر انہاں نا میوزک تساں کی سنائی دے رہیا ہوسی ہے۔ ہر ڈڈو نی اپنی وائس ہے، اپنا میوزک ہے۔ اگر بہی بندہ سنے نا، تاں میں نا سواد وی آئی جاسی ہے۔ جسلے ڈڈو بولن نا، تاں پھر سمجھو ہے کہ بہار آئی گئی ہے۔ اے ڈڈواں نی بہار آئی گئی ہے۔ گرائیں محلے نا پانی تساں تکی کنو جی اتھوں کسا جائی رہیا، اور اس باڑیاں تے زمیناں نی حالت کیا کری ہوئی ہے۔ اتھا وی کھڈے اس بنائی ہوئے، نالے بنائی ہوئے۔ اے جیہڑا پانی گزری تے آئی رہیا نا، او اپروں آئی رہیا۔ اے بارش نا پانی کس سپیڈ نال گزری تے اتھوں جائی رہیا اگے باڑیاں وچ۔ اچھا، بارش کون لگی ہوئی ہے، اگر بارش صحیح طوفانی لگی ہوئے، تاں اس ویلے انہاں باڑیاں تے اس نالے نی صورت حال کیا ہوسی ہے؟ اس نی جیہڑی صورت حال ہوسی نا، او اے دکھ تساں کی نظر اچھنی ہے، اے جیہی صورت حال ہوسی ہے۔ پھر باڑیاں آڑیاں بچن نہیں گیاں، انہاں نی صورت حال جیہڑی ہوسی نا، او ناسازگار ہوسی ہے، ترٹیاں بھجیاں ہوسن۔ اتھا وی پانیاں اپنا راہ بنایا ہوئی ہوسی ہے، جسا اے دکھ بنایا ہوسی تے اتھوں گزری تے باڑیاں وچ جائی رہیا، تے اتھوں ای پانی گزری تے اگے بناں وچ جائی رہیا۔ بارشاں وچ تساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو بنتا جی۔ تے اس سائیڈ اچھو تے تساں کی ادھر منگلا ڈیم نا ویو وی نظر اچھنا۔ منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا جی، او بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا۔ میں آخنا منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا جی، اے دکھ بن آئی گیا کسی وچ۔ روڈا پروں پانی کس طرح گزری تے جانا پیا، اور گڈیاں کس طرح اتھوں گزری تے جانیاں پیاں۔ تے گڈیاں وی میں آخنا بچ بچا کری تے ہی جانیاں پیاں، ایسے نہیں جانیاں پیاں۔ تے گائیاں اساں تکنے اس ویلے باہر آئی گئیاں چرنے واسطے۔ تے روڈا سٹل جا پانی گزری رہیا ہے، کھلتا نہیں ہے۔ ادھا گھنٹہ ہوئی گیا بارش کھلتیاں، پر سٹل اتھوں پانی جائی رہیا بارشاں نا۔ تے اے جتھوں جائی رہیا نیچے، اتھاں نی تساں اگر صورت حال چیک کرو، اتھاں نی جیہڑی صورت حال ہوسی نا، او نالیاں جی ہوسی ہے۔ اے تساں چیک کری کنو کہ اتھاں نی صورت حال کیا ہے۔ اتھوں پانی کسے اپنا راہ بنایا، تے باقی اے تساں سارا ملبہ تکنے سو ہے، چکڑے آلا۔ اتھے پانی کھلتا ہوا سی ہے۔ اے پانی ہن موقع لگا ہے، اے بن گیا تاں اس اپنا راستہ بنایا ہے، تے باقی ہن عوام باہر نکلی رہی ہے، تاں اپنے کماں کاجاں پر جائی رہی ہے، کم کاج کری رہی ہے جیہڑے انہاں کرنے۔ گھوڑی تاں اور اس نا بچہ، اے بارشے وچ کھلتے، تاں بارشے کی انجوائے کری رہے، تاں نال ہی گھوڑی اپنے بچے کی پیار وی کری رہی ہے۔ ماشاءاللہ، دوئے جیہڑے ہیں جی، او تاں بہت ہی خوبصورت اتھا بارشے چ کھلتے ہوئے، ذرا نیچا جیہڑی جگہ ہے نا جی، او سخت ہے، باٹھی وی ہے۔ تے اتھا او ڈبی نہیں سکنے۔ طوفانی بارشاں سوں بعد گرائیں محلے نی صورت حال اے ہے کہ بارش نا پانی لوکاں نے گھراں وچ گزری گیا۔ اے پار تساں تکنے سوئے گھر، اسی چ وی پانی گزری گیا۔ تے اے دکھ تساں دو ترے گھر تکنے سوئے، انہاں وچ وی اے بارش نا پانی چلا گیا۔ حالت جیہڑی ہے نا جی، او تاں بہت ہی خراب ہے۔ لوک اپنا سامان چاہینا تاں دوسریاں کمریاں چ رکھی رہے، جتھے بارشاں نا پانی کون جانا ہے۔ اتھے تساں چیک کرنے سو کہ بارشاں نا پانی لوکاں نے گیٹوں وی اندر ہوئی گیا، کمریاں چ چلا گیا۔ تے کمریاں نی جیہڑی حالت ہے نا جی، او تے بہت ہی بری آ، اور گھرے نے وی حالات جیہڑے ہوئے نا جی، او بہت ہی ناسازگار ہوئے۔ تے باقی اپنی اجے بارش گئی کونی ہے، او بارش سٹل اجے اسے طرح موجود ہے۔ بادل جیہڑے ہیں جی، او نویں ہن بنی تے اچھنے پے اور زوراں نال گرجی وی رہے کہ اور اگلیاں تیاریاں جیہڑیاں ہیں کرنیاں، او کری کنو ہے۔ اج نی پوری ویڈیو چ تساں ڈڈواں نی آواز ہی بجھی ہوسی ہے، ڈڈواں نی آواز تاں بڑی آئی رہی ہے، انہاں میوزک وی تساں سنی رہے، پر ڈڈو اساں کی نظر کونی آئی۔ اس جگہ جتھے اساں آئے ہاں، تاں اساں کی اتھے ڈڈو نظر وی آئے۔ اے ڈڈو جیہڑے ہونے نے جی، اے بڑے خطرناک ہونے، اگر جسمے نال ٹچ ہوئی جان نا، تاں اتھاں نی ماڑی وی تباہی ہونے۔ اے تساں کی وچ دو پیلے پیلے نظر اچھنے ہوسن ڈڈو۔ اس ویلے چپ کری گئے، میں اس آیا، اک تاں اندر آنے، تے دوا او تساں تکنے واسطے آواز کڈی ہے۔ منہ کھولیا تے اس نے اندروں منکا بننا پیا گول گول۔ تے او جیہڑا ہے جی، او بڑا کلرفل ہے۔ اک آدھا نے ڈڈو، تے دوا او چبھی ماری نال وچ چلا گیا۔ میوزک تساں سننا ہے، میوزک جیہڑا ہے جی، انہاں نا بہت ہی پیارا ہے، سننے نا دل بھی کرنا ہے۔ واہ، کیا ہی بات ہے جی۔ انہاں واسطے تے اتھے رونقاں میلے لگی گئے۔ بارش جدوں وی ہونی نا، تے آ جانے باہر بولنے واسطے، جشن بنانے واسطے۔ تے ویسے جیہڑے نکلے ہونے نا، او صبح نے ٹائم ویسے وی نکلے ہونے، کیونکہ ٹھنڈا ہونا ہے، تے ٹھنڈے ٹائم وچ ویسے وی باہر آئی جانے۔ اے تساں چیک کری سکنے ہو جی کہ گرائیں محلے نا پانی کتنا جائی رہیا، اور باڑیاں نی صورت حال ہوئی ہے، او کس طرح ہوئی ہے، او اس طرح ہوئی ہے، اے تساں کی نظر آئی رہی ہے۔ گھنٹہ پہلوں بارش ہوئی سی، تے گھنٹہ بعد نی تساں صورت حال چیک کری کنو، گھنٹہ بعد نی صورت حال کیہ ہے۔ تے روڈاں پر سٹل جا پانی اسے طرح گزری رہیا، جسلے نارمل دیہاڑی بارش لگی ہونی ہے، تے اسے ٹائم جا پانی گزری تے اتھوں جانا ہونا، اسے طرح جائی رہیا۔ اے تساں چیک کری کنو کہ پوری روڈ جڑی ہے جی، او بھری وی ہے پانیاں نال۔ کوئی جگہ تساں کی خالی نہ نظر آئی رہی ہوسی، ساری نی ساری بھری وی ہے پانیاں نال۔ اور یہ پانی جسلے اگے اچھنا ہے جی، فیر لوکاں نے گھراں وچ بڑی جانا، اتھوں گزری جانا، تب دوئے سریوں باہر آنا ہے۔ اے تساں چیک کری کنو اتھوں پانی کس سپیڈ نال جائی رہیا، شناٹے مارنا جانا پیا۔ لہراں تساں چیک کرو اس نی، اور اس نی سپیڈ تساں چیک کرو، اس نی سپیڈ کتنی تیز ہے۔ اے تساں چیک کری کنو جسلے پار جائی بجی رہیا نا، پھر پتہ لگنا کہ پانی نی جی سپیڈ ہے نا جی، او کافی تیز ہے، نارملی پانی اتھوں نہیں جائی رہیا۔ اے جو سارا پانی ہے نا جی، اے طوفانی سا بارش ہوئی نا، اس نے بعد نی صورت حال ہے۔ اگر اتنا پانی لوکاں نی باڑی جائی تے ڈھیسی ہے، تو باڑیاں ظاہر ہے ترٹسن ہی ہے، تو بنے تے بھنسن ہی ہے۔ بارش اجے بھی بولی رہی ہے، گرجی رہی ہے، تو اس نیری بھی بہی گندی ہے۔ پتہ لگنا بارش آئی آئی ہے، مینہ آئی گیا، بلکہ پہنچی آئی ہے۔ اے تساں تکو جی، دوبارہ بارش لگی گئی ہے۔ اجے تے نکی نکی لگی ہے، اگے نا کوئی نہیں پتہ۔ او باقی تساں تکنے او گائیاں ہن نسو نس جیڑیاں لینے وچ، اے ہن کوئی جگہ لوڑسن جتھے اے جائی تے چھپن ہے، اور اپنے آپ کی بارشاں سوں بچان ہے۔ کافی بارش ہونے سوں بعد تھوڑا جا نمبل ہویا، موسم صاف ہویا تے بکری کھولی سی ہے، باہر کڈی ہے، او جائی تے کھلتی ہے بن کسی وچ۔ اس واسطے اساں ہن جا جانا پیسی نا جو آدھا جنگلے وچوں جانا پیسی، بوٹی وچوں جانا پیسی، کوئی راہ نہیں اتھا، کوئی کچھ بھی نہیں۔ ساون نے مہینے وچ اے گند جڑا ہونا جی، او کافی زیادہ ہوئی جانا۔ تے بکری ہن موڑنے سے جلیاں، کیاں کہ کسی وچ ہونا ہے گدڑ۔ تے بگروٹ جڑے ساڑے نکے ہے نا جی، او وی نال نکلی آئے۔ انہاں کی قابو کرساں، او جتھا ہونا بہی جانے۔ تے گدڑ پیا ہونا، تے انہاں نا پوڑا وی نہیں ہون گیا، سدھا منہ آنے اندر، تے باہر نکلن وی نہیں گئے۔ تے بکری جڑی ساڑی جانی نا، او کسیاں وچ جانی ہے، ہور کدرے وی نہیں جانی ہے۔ اور کسیاں نے کنارے پڑی ہے، انہاں کی اتھوں موڑنے آں، تے جلنے آں گھر، تے گھر انہاں کی ڈکنے آں۔ اے تساں تکو ہے جی، کسیاں نے دندے پر اچھی تے کھلتے، بکری تے اپر چڑھی گئی، بگروٹ تساں تکو ہے۔ کتھے دندے پر لگے، سرے پر لگے، انہیں تاں ہوش ہی کونی، اگے سو اگے ہی جانے پے۔ بگروٹی تساں تکی کنو، اے کتھے لٹکنی پئی ہے۔ انہیں جے چڑا لبنا، او دندیاں بڑی چیتا لبنا۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اے اسی پتہ لگا نے، بکری جڑی اج او ادھر ہے۔ اے بھی آیا نے۔ اسی پتہ لگا نے۔ خوشبو آئی جانی بکری نی۔ انہیں کی موڑنے آں، گھر جلنے آں۔ گھر جڑا جی او دا اپر ہے۔ اس سائیڈ نا کون جانا، انہیں کی موڑساں تے پھر اے جاسن۔ ویسے تے دندیاں بڑی رہسن ہے۔ جلو ہے گھر، جلو ہے گھر۔ جلو، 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 جلو۔ ہن اتھا نہ کھلو۔ گدڑ لگا اچھنا ہوسی۔ تے چائی تے تساں کی نی جاسی۔ ادھر ہو، ادھر۔ میکی وی تساں دندیاں وکھنے ہو۔ دندیاں اگے ہی رنیاں پیاں۔ اتھا پیر ٹکی گئے نا۔ تے سیدھے بھنجے دے کساں، اے تساں تکو بارش ہوئی ہے۔ تازی تازی اتھوں مٹی رڑی تے نیچے گئی۔ فیر وی اے دندیاں بڑی جانے، ہور کدھر جانے وی نہیں۔ اے تساں تکو، انہیں جے چڑے لبنے نا، دندیاں بڑی لبنے۔ ویسے انہیں چڑا دسنا ہی کونی۔ ظاہر ہے، اپر باڑیاں لیتیاں ہونیاں، اتھا چڑا کتھوں ہوسی ہے؟ اتھا باٹیاں باڑیاں ہیاں، اتھا ظاہر ہے بوٹی شوٹی جمی ہونی ہے۔ اس تو بعد بوٹے جمے ہونے، جنگل پیا ہونا، تے چلو، اے کھانے تے پینے تے کچھ نہ کچھ منہ انہاں نے جانا آ۔ بکریاں موڑی تاں میں کنی آیا، انہاں کی تاں میں سیدھے راہ پر لائی اڑیا۔ اے ہن جائی رہیاں گھرا نی طرف، گھرا نے بالکل کول ہیاں۔ انہاں کی اندر کھڑساں تے ڈکساں انہاں کی، تاکہ مڑی باہر نہ نکلن تے گدڑاں نا کوئی خطرہ نہ رہے۔